Nukumach, met, nukumach, met ka ura? Nge se ren naf, ren sirike ma, ina ka pwisin tongei, mina parat. Ke met tonge? Ifa ukukun? Anonon seni mataw. Tekia seni so. Puripur seni chopo. E puripur seni chopo. Ennet. Anera kamara pwe positive so. Thank you, thank you, thank you, thank you. Hold on, hold on, I like this. Nukumach on net, nukumach on net, ke support down. Mat, ise chok afangafanga ngiet. Nukumach, ke chok tikeria. Ameri si chocho nori wewe, ipo to ro ko peti ko reri si pure chok. Kire pwe, mo ke ngoruk ape pwe. Nukumach on net. Nukumach. Pege, pege. Mori? Iwe, pege. Mori? Ina mo iwe. Ora muguda. Ore, ore, karakin ta. Ese kafiri, eni ine me sumuna. Ina, ina, ina. Wo. Pege, pege, pege. Nenero, nenero, takiri toro pan, pupu kapa pechekun. Pwano nero mna tu. Ese fokkun poro chiro nere, pupu kapa kiri. Ai, di pata, di pata, di. Tatik, tatik. Oh, tatik. Ina, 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 puke bebe. Cheti, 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 oh. Cheti, cheti, puke bebe, ari, di, kori, kori. Cheti, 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 cheti. Yeah, bring the phone, bring the phone. Cheti, cheti, cheti. Bring the phone. Oh, wait. Brother, brother, omuch, omuch. Eh, meto, eh? Ewer. Fichi erok. Ous. Opi burai pure pwari tikaro fekara parangket. Nip karakin pokan. Ari orotan. Eka wakura. Akeri. Eka ipis pwari afo ngasakasi. Ai pwanu nuwa ko mukari. Iwe. Awoi tawa kasu sure siru. Host mute. Aka fuke nei tuku. Nenero. Oi, tatik. Ina, ina, ina. Rese tika ruku pwe kai honi fon. Ngai echa kuruku. Kese pwan niwe tiruku matso. Nukumach, mo kuruku kara mo kaku sure siri. Kwara no kiri. Ne, tingera kese jiwo. Nene wo. Nukumach. Wait, tatik. Oh, sweet tatik. Ina, ina, ina. Wait, wait. Sabiren. Ma, ngese refe moche pefe iroro kanon nenieri. Ewe moro purake. Box two. Nukumach, nukumach. Ika kakaito. Nukumach. Kakaito pupo sefani foch tangom. Eu sa point. Ari kire tangange ke powei. Pupo sefani foch tangom ke pwesen. Ke pwe ifa me sefani foch tangange. Ina kese mongetu fena parangket. Upwe chok, ukukuna echari upwe chok sefan. Watogek, nukumach. Nukumach. Fukuro, fukuro. Ika kaito, ika kaito ke egi kiniwi kari kita tirip karakin pa. Kaiti buka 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 kari afak kafa morotik. Esap ke morotik tietita. Se karang ni. Upo ese turfi kukure, esa fe para kuri ega putu segeri egi. Egi etar kuri wa wase fan oris, oris no. Oseri kuruku, oseri kuruku. Iseri kuruk. O, bo cheke perame ona parangket. Ngai se chok wo che faro, use pa mo che to faro parangket pu. Ufer faniwe. Nga me fok, ie nga me fok. Purena reo fe mina itet. Oh, te tani ke. Ei books no. Kapung oruk ma antinini. Yes, apon nebu. Ti? Mwane kani na mese somna. Nukumach ka fokuria fere. Why is Manson mute? You know more about this guy. Oh. Thanks. Yo. Fokkun ngak, box eight, fokkun. Nenne parapar, no rave oporota. Hi, hi, box eight. Nukumach ka pupunu. Uwe ye. Ina, wene. Nos mwe ro pupunu, but fokkun. Ifai, ifai. Etikitikirok. Ifai, ifai. E pwe nom noro e five nina. Mosinina me. Waninana. Mosinina. Uba, pwede kusiro te kado. I'm gonna go watch it. Kani choki e pwede roro we, koroti. Box five. Ti fana, ifana ti. Ke kani fasokkun ma. Eh? Nukumach? Oi. Ke kani fasokkun. Aria fan chak repomna. Nimu kapat, nimu engon. Nimu kapat, nimu engon. Ese wawes, ese wawes ti. Oudu. O aiti ka pure pure ren. Repukan seni wa repos mos. Okay, iwe. Ore paisu. Pure box two erik. Nukumach. Eba five. Box five. Sera wot pwira tiro masarerik. Ngai serik, ngai serik, ngai serik, ngai se chomo chepwero pu. Nga me puriti ufei we chakit. Eto, eto ka bo fo ku feien. Mire nor patapat. Eto, eto ka bo fo ku feien. Mire nor patapat. Kene maru me marun. Kene pere na mire, mire ra maru me marun. Met e ura? Tau fa aku kusa guru ke faranket me marun. Se fei peka ke puriro puriro fan. Nukumach. Oi. Kene chok ngeni e fos nop ko sitaki. Iwe pere na. Mensa, ifa sakkun toro na na fe ka rere tere ke sa rere wet. E rage family. Sorry, I'm out. Awa ke pura buku buku. Anda tere ya menos mensa. Kita tari kara kifia na sero ya. Buku rau. No, man. Nukumach ika ka tiketo ka ra bwai pwe mono taro ni wewe bwai pwe tingorere. Mori fine. Mai ta puru nu apko ennet ngari ewe ngawan nawar gak to ti aio wara. Kechekura ewe opora. Yega me mo wa. Ina, ina, kakkaito. Ewer. Sanne meri wa ke nga puto tire bere aio wara. Nge pu pati eror. Ero puruom na aio wa. Ina erop seinso. Box two erop seinso. Ma fet me ripiripingiri ngasanga serena ke pure tati aio wa sanu rono wa aio. Kono pwa mina tasa siwe me seinso e. Ah, the seinso? Kono pwa mina ta. Ka pwa kura. Satoro. Soto mirata. Irai. O ere sa sigum na ikari kechiwa kasaka seika wakan. Oro. Amo tesen awot soro mei tira. Se box two e amena me kunei radio room. Ina sa sigum na ka wesesen ere kapachangak. Ara helicopter. Ina, ita pwe fe kapach ngei beni pua fe mainas. Box two. Ipu sine na ke. Echek sine tiro de sine kiros ni kapu sipora na. Woi de, arapa karato sa sigum na. One v one. Iei pure we sipwan. Met mar nukumach kere? Ina, box two e chok sine turo de chinne kiros nga tu one v one we. Wow, wow. Aketiwe. Ke pwetike topu pwe. Sufen foch tangom. Emma mare. Upo chapeti upo pwan pini goruk. Chechemeni chok ke pwetike rip. Puruneni ei e pwetata ngeni. Enneto. Chok pupo ruku. Ore sibe wor fots pere fots tago. Imora, imora box two pwe ira ke. Imora box two ira ke op. Ke op. Wa, first ke mi chok op pu ga puri sise ita ke. E pop takirue. E pop takirue. Imora box two. Ina nukumach. Nepong ngeni ke pibo. Kararut box eight. Nepong, nepong. Ora pon nepong ngeni ke.